Boozhoo giinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa noongom. Indayaan niiwin oshki-ikidowinan noongom, Ojibwemowin anokiiwin. Haaw, ingo-ikidowinan i'iw: indizhaa. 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 Giinitam, weweni idan. Indizhaa. Indizhaa. Mii gwayak, mii i'iw. Idan i'iw. Indizhaa. Indizhaa. Mii gwayak, onizhishin. Giwii-babaa-biginda. Babaa-biginda. Indizhaa. Indizhaa. Giinitam. Ahaaw, mii gwayak. Niizh oshki-ikidowinan noongom. Omaa. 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 Weweni idan. Omaa. Giinitam. Mii gwayak. Idan i'iw. Omaa. Omaa. Giinitam. Mii gwayak, onizhishin, giminotaagoz. Babaa-biginda. Omaa. Giinitam. Mii gwayak. Niso-oshki-ikidowinan noongom. Imaa. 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 Weweni idan. Imaa. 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 Weweni idan. Idan. Imaa. Idan. Giinitam. Mii gwayak. Babaa-biginda i'iw. Imaa. Giinitam. Aa, mii gwayak. Niiyo-oshki-ikidowinan noongom. Niiyo-oshki-ikidowinan noongom. Iwidi. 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 Giwii-izhaamin omaa. Giwii-izhichigen i'iw. Iwidi. Iwidi. Giwii-izhichigen i'iw. Miinawaa weweni idan. Iwidi. Iwidi. Giwii-gwaashkwani. See how your hand kinda, like, jumps up? Giwii-izhichigen. Iwidi. Eya'. Weweni idan, giinitam. Mii gwayak. Ahaaw. Idan. Iwidi. Mii gwayak. Babaa-biginda. Iwidi. Giinitam. Ahaaw, mii gwayak. Mii sa i'iw noongom oshki-ikidowinan. Giinitam giwii-weweni-ozhibii'aan, miinawaa weweni gaagiigidod i'iw, mino-ikido. Ikidon i'iw. Miigwech bizindawiyan, giga-waabamin wayiiba.